Te laka Zomi group ina Zomi puan dia ina bawl uh amah i heutute pia i hi uh ahi. Hei hi. Min lo laksak dawn thoin ka hria, kan lo pe lawk mai ni. Kan hun kaihruaitu leh RPZI hruaitute, helai hmun lo kal khawm zawng zawngte, hmasain ZORO General Headquarter hmingin chibai kan buk che u a ni. Helai lo thlen ve mana thu han sawi lo kha chu a inthlahrunawm zawk, letlinga sawi ve hrim hrim, thiam emaw thiam lo emaw, a ngai ve tlat mai a, kan sawi ve dawn a ni. Kan Vice President Pu Muanpuia khan a sawi teuh tawh a, Pu Muanpuia sawi kha ring mai pawh ni ila, a inang reng tho a, kan thusawi turah kha danglam vak a awm chuang lo tih lai kha kan sawi hmasa duh a. Hmasa kan sawi duh chu, Chivu issue chungchangah ZORO chuan a hmalakna ang chi kan support hle a. Tin, Aizawlah te pawh press conference kan lo nei tawh a. Pu Muanpuia'n a sawi tawh ang khan memorandum te pawh kan lo submit tawh a ni. Tin, hmalakna awm leh tur apiang pawh kha kan support zel ang tih kha thuhmaah kan sawi duh a ni. Hei, Pu Muanpuia sawi loh lam deuh han sawi kan duh chu, ZORO kan han ti a, ZORO hi eng nge tih laia kha han sawifiah thlak deuh hlek kan duh a, lo la hre lo palh te pawh kha awm thei a ni a. A lam tawiah ZORO kha a ni mai ta a, Zo Reunification Organization tihna, khami lam puma ZORO kha Zo Reunification Organization tihna kha a ni mai a ni a, lam pumah chuan a tuma kha chu a chiangin a lang. Hei, ZORO hi May ni 20, 1988 kuma din a ni a. ZORO-in a tum ber, a din tir lai leh tun thlenga a tum ber chu Zofa khawvel hmun hrang hranga awmte rorelna pakhat hnuaia kan awm a, kan insuihkhawm a, inlungrual taka kan chen ho kha ZORO chuan a tum a ni. Zofa khawvel hmun hrang hrang awmte inlungrualna kan neih theih nana theihtawp chhuaha hmalak kha ZORO-in a tum a ni tih kha kan sawi hmasa ni ta sela. Khawvel hmun hrang hranga awm Zofate kan inpumkhat tur a ni a, kan insuihkhawm tur a ni, tiin ZORO chu kan tlangau ṭhin a ni. Tin, ZORO chuan chhan hrang hrang avangin Zofate hi hnam khat ni mah ila, kan chet dan phung te, kan thil tih dan te, kan ṭawng thlengin a inang vek thei lo tih hi ZORO-ina kan pawm dan a ni. Manipur-a mite, Myanmar-a mite, Tripura-a mite, khang zawng zawng kan unau Zofate kha kan environment a lo dan tawh vangin kan ṭawng te, kan hmel te, kan thil tih dan phung hrim hrima hi a inang vek thei lo a ni tih hi kan pawm dan pakhat a ni a. Tin, khang zawng zawng kha inang vek lo mah sela, unau vek kan ni tih laia kha kan thupui pakhat leh a ni a. Tin, hnam hming chungchangah pawh ngaihdan inang lo tam tak a awm a ni. Khang zawng zawng hnam hming kan pawm dan te, kan ngaihdan te, hnam hmingah pawh khan inang lo kha a la awm a. Tin, a duh te, a duh lo te, khang ang pawh kha kan awm vek a ni. Chutah chuan unau vek kan ni tih laiah hian kan chian a pawimawh khawp mai tih kha kan thuken a ni bawk a. Hei, khawvel hmun hrang hrangah, hei, Manipur chu India ram a ni a, Mizoram pawh India ram a ni a, Burma-ah te, Bangladesh-ah te, hmun hrang hrangah Zofate hi kan awm a ni. Chu laia kan sawi duh chu, min awpbettuten ramri min siamsak mah sela, ram chuan ri a nei a, hnam erawh chuan ri a nei lo tih hi vawiinah hian kan sawi chiang duh a. Min awpbettuten kan duh thu ni hauh lovin international boundary-ah te min ṭhen dang a, state boundary-ah te min ṭhen dang a, amaherawhchu hnam kha ṭhen darh theih kan ni ve lo a ni. Hnam chuan ri a nei lo va, chuan ram erawh chuan ri a nei. Khang zawng zawngah khan ṭhen darh theih kan ni lo tih kha vawiinah hian kan sawi chiang leh duh a. Tin, ṭawng chungchangah pawh hian ṭawng a inan loh avanga unau hmel inhai tam tak kan awm a ni. Paihte ṭawng leh tuna ka ṭawng hman pakhat Lusei ṭawng pawh hi a inang lo a ni. Aizawlah chuan kan naupan deuh lai ti ila, zirlai pawlte kan tel hma chuan bazarah Paihte ṭawnga ṭawng an awm a nih chuan hmusit deuh tlat an awm a ni. Lusei tlangvalah, Lusei nulaah, MZP-in theihtawpin an bei a, ZORO-te pawhin theihtawpin kan han bei a. Millennium Centre khu kan hria ang a, bazar pawh kan hria ang a. Tunah chuan kan hotute, kan hruaitu hmasate thawhrahna avangin Paihte ṭawnga ṭawng Aizawl-a zahthlak tawh lo va, Mara ṭawnga ṭawng Aizawl-a zahthlak tawh lo va, Lai ṭawnga ṭawng kha Aizawl-a zahthlak tawh lo a ni. Bang e pawh rawn ti la, tuman an nui tawh lo ang che tih kha. Kha kha kan hruaitu hmasate hmalakna zar a ni tih kha kan sawi duh a. Ṭawng avanga unau kan nihna hi bo a ni lo va, kan nihna zawk Pathian ruat, Chhinlung chhuak, chhul khat kual kan nihna zawk hi pawimawh a ni. Kan ṭawng avang mai mai hian min ṭhen darh suh se tih hi vawiinah hian tawi tein kan sawi leh duh a. Tin, Pu Muanpuiin a sawi tawh a, ZORO-ina kan rin reng a chu, kan beisei leh kan innghah rengna chu, engtik niah emaw chuan hmun hrang hranga awm Zofate hi rorelna pakhat hnuaiah kan la awm ang a. Hei hi kan beisei leh kan nghahhlelh em em a ni. Tin, ZORO chuan a ṭul angin khawvel hmun hrang hranga Zofaten harsatna an nei a nih chuan kan kalchilh zel dawn a, an harsatna kha kan sutkianpui zel dawn a ni tih kha vawiinah hian a tawp ber dawttuah kan sawi leh duh a. Hei, a tawp ber nana kan sawi duh chu, Mizoram chhungah chuan Zofa chi peng hrang hrang hi ṭhahnem tak kan awm ve tho. Engemaw lai chuan han inhmuh thiam loh chang te pawh kan nei ve a ni. Mizoram state chhungah chuan han in-ui leh ar chang te pawh kan nei ve a. Amaherawhchu tun dinhmunah chuan kan inhrethiam viau tawh. Tun aṭanga kum 10 a kal leh chuan kan inhrethiam leh zual ang. Kan inngeih dial dial tawh a ni Mizoram chhungah chuan. Hei, Manipur-ah pawh keini ai mahin Zofa chi peng hi kan tam awm zawk mang e ka ti, ka hre chiang chiah lo va. Helaiah hian a pawimawh kan tih em em mai chu, Manipur-a Zofate hi kan ṭanrual a ngai. Eng issue-ah pawh kan ṭanrual a ngai. Hnam issue a ni zel tawh. Kuki te, Paihte te, Lusei te, a tam mai, Thado, Gangte, chi hrang hrang te pawh a ni ang, ka sawi kim seng lo. Chivu chungchangah pawh hian kan ṭanrual a ngai. Eng chungchangah pawh kan ṭanrual a ngai. Unau kan ni a, thisena inzawm kan ni a. Kan ṭanrual loh chuan kan chhehvela mi Meitei te hian min hmusit mai ang. Tribal Zofa lehnghal an ṭangrual thei lo. Min zuam tawlh tawlh mai dawn a ni. I ṭangrual ang u tiin vawiinah hian kan sawi duh a ni. In tawrhna kha kan tawrhna ni sela, Paihte tawrhna kha Kuki tawrhna ni sela, Kuki tawrhna kha Paihte tawrhna ni sela, Gangte tawrhna kha Lusei tawrhna ni sela, kan zavaiin ṭangrual ila. Nakinah ringtu kan ni a, Zofate hi Pu Muanpuiin a sawi tawh a. Pathian mi hriat kan ni a, kan ṭanruala kan beih phawt chuan Pathianin ram nuam hi min la pe em em ang tih kha kan sawi duh a ni e, ka lawm e.